Ala pili. Ama, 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 loa, memang ake, made, made. Ala, ala, tadi. Hori, hori. Hori, hori, bro. Berarti ilmu ede ni, ore. Ai, kangampu, Ba. Wa'ur taho. Wa'ur taho. Neta taho ra. Ala, anu, Ba. Wa'ura taho, taho. Wa'ura, Ba. Terima kasih, Ba. Wa'ura. Wa'ura. Taho po tadi, caru. Ama La One ma limbu pehengge de. Pak Kades. Pak Kades. Orsumi, Orsumi. Bau si ndiha ke uma Ama La One amangadi ake ke? Alhamdulillah, lenga, karena wa'ura taho ke. Wa'ura sehat, alhamdulillah. Oh, taho hengge. Taho hengge ni. Iya. Wara ni, ti wara. Woi, 1000, 1000, saweran tuh. De au ncau tamu kai anu re. Ada au aja bertamu. Ya, Kapal Api, lebo Ipan. Oh, Ipan apa sih, siap taruh. Oh. Kahawa dari beli, doho mena. Lembo ade. Apa, Dan? 3000. Yang 2000, 3000. Ya baru piti, sisa piti aja, kan? Barang mana? Au si re, Ama La One, ma baru, au re. Au si re. Voucher. Voucher di au kai, Ama La One? Voucher anu di pakai YouTube, bro. Ndi ntanda YouTube jauh lagi deh. Oh, wara usaha voucher au, Ama La One? Enggak, ibu beli, sudah, oke, orang ketawa. Mana yang 2000, 2000? Piti guna kaim, piti wara, piti voucher. Anak tambah, bilang dua kali, tolu kali, bilang. Terakhir, Pak Andre ini. Terakhir, betul tadi. Tolu kali, 5000. Piti 5000. Berarti baru, no, ne, baru, pensiun dia.